kpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó, mɛ ɖě sɔ́ lɛ́ dán mì din ǎ mɛ. Nú un kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ un ko nɔ nyí din jí ɔ́, un ɖi ɖɔ mɛ ɖě e è tunwun ɖo zǎnmɛ ɔ́, è nɔ tá zogbɛ́n lo nɔ ba ɛ ɖo kéze ǎ. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa. Nú mɛ e ma ko kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ ɔ́, bɔ nukɔntɔn ɔ́ ɖíe jɛ nǔwiwa mǐtɔn jí wɛ mi ɖe é ɔ́, nyǐkɔ nǔwiwa mǐtɔn tɔn nɔ nyí Se dó mɔ gbɛ. A se bo zán d'é jí ɔ́, gbɛ a wa nú we. Un dó gbe we mɛ ɖaxó Mawule Ajǎvún, ɖó hwi wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n lo ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ, bɔ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ kpódó tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ bó ɖo gbe ce se wɛ kpódó yɛ̌yi kpó. É ná cɛ́ nú we káká, mɛ ɖaxó. Avɔ wá to nyí mì, ɖó hwi lɔ ɔ́, a nɔ han ɖo nǔ lěhunkɔ tɔn sín tɛnmɛ ǎ, bɔ xwesú ɔ́, xwelí nɔ gɔn do ǎ. Mǐ ko ɖɔ xó ɖo nǔwiwa mǐtɔn akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ mɛ wá yi bó ɖɔ xó dó Aklúzu Jezu tɔn wú. Bɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́, nǔwiwa mǐtɔn 10 mɔ̌ wɛ ɖo akpáxwé énɛ́ ɔ́ mɛ ɖɔhun, 10 alǒ 11 mɔ̌, bɔ mǐ ɖɔ xó dó Wɛn Ɖagbe ɔ́ jí, Wɛn Ɖagbe cékécéké ɔ́. Ényí ɖɔ lé mi xwedó mǐ káká wá fí din ɔ́, un ɖi ɖɔ lé nǔ e è nǎ ɖi lo ná sixú yi sɛ́xwé tomɛ ɔ́, mi sɔ́ lɛ́ dán ɛ ǎ. Bɔ ényí ɖɔ è ka nyí sɛ́xwéví ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka ná wa nǔ gbɔn? È nǎ ɖe sɛ́xwéví sín afɔ, ɖó axɔ́ví ná nɔ ɖu gbɔ̌dɔ̌ ǎ, mi ma mɔ a? Hǔn énɛ́ zɔ́n bɔ mǐ jló ná bɛ́ nǔwiwa yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ dodónu nǔɖiɖi tɔn, dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ. Bɔ dodónu énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ mǐ ná ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, é ná ɖi ga kpɛɖé. Lo ɔ́, dandan mɛ wɛ é ɖe bɔ mǐ ɖó ná ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ɖo ali énɛ́ nu, é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, jɔhɔn ɖé wá kpowun ɔ́, jɔhɔn énɛ́ hɛn ɔ́, é ná fún mǐ sɔ́yi. Jɔhɔn ka ɖó ná fún mǐ sɔ́yi ǎ, mi ma mɔ a? Mǐ ɖó ná jínjɔ́n ayǐ, lobo ná lí dǒ ɖésú tawun ɖo dodónu ɖagbe ɔ́ jí. Hǔn dodónu énɛ́ ɔ́ sín xónúsɔ́ɖóte gbé wɛ un jǎwe din. Mǐ ná ɖɔ dodónu énɛ́ lɛ́ɛ sín xónúsɔ́ɖóte gbé wɛ un ja din. Bɔ xónúsɔ́ɖóte ɔ́, akpáxwé sukpɔ́ wɛ ɖo xónúsɔ́ɖóte ɔ́ kɔ́kɔ́ɖɔ́kɔ́ mɛ. Bɔ akpáxwé énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è xa yě bǐ ɔ́, é yi atɔ́ɔ́n mɔ̌, bɔ nǎ ɖe nǔ ná hun sín yě nu cacaca cóbɔ nǔwiwa élɔ́ ɔ́ wá yi gúdo ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná wá zé akpáxwé ɖokpó ɖokpó, lobo kíjé vamɛ ná, lobo tíntɛ́n, lobo bló bɔ é ná mɛ́ bɔ mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ yě wú. Hǔn akpáxwé nukɔntɔn e jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɖo xónúsɔ́ɖóte ɔ́ sín ali nu ɔ́, é wɛ nyí nǔsɔ́númɛɖée. Nǔsɔ́númɛɖée ɖo alɔkpa ɖe tɛ́ mɛ ka wɛ? Ényí ɖɔ lé mǐ ba mǐ xweyǐgbe wěmaxɔmɛ ɔ́, ényí mǐ ma tɛ ko, mǐ ɔ́ tunwun nǔ e è nɔ hɛn bo nɔ yi wěmaxɔmɛ ɔ́, mǐ ɔ́ tunwun. Amɔ̌, nǔ e è nɔ hɛn énɛ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ gbé wɛ mǐ ja mɔ̌ din ǎ. Nú mǐ jlɛ́ Mawuxó kplɔ́nkplɔ́n dó wěmaxɔmɛ wú ɔ́, è xweyǐgbe ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, è ɖǒ ná lɛ wǔ, è ɖǒ ná sɔ́ nǔ. Bɔ é ka nyí ɖɔ è nǎ sɔ́ nǔɖé kplá kpowun bo yi tɔ́n ɖo wěmaxɔmɛ wɛ ǎ. Hǔn nǔsɔ́númɛɖée énɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Nǔsɔ́númɛɖée ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ hwɛnxwidódó ɖé lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá mɔ nǔ ɖěvo lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ mǐ jó nǔsɔ́númɛɖée ɔ́ dó ɔ́, étɛ́ ka nyí Mawuxówéma ɔ́? Bɔ è nɔ ɖɔ Mawuxówéma, Mawuxówéma, Mawuxówéma ɔ́, étɛ́ ka nyí mɔ̌? É má nyí mɛɖé lɛ́ɛ wɛ kplé yěɖée lɛ́ɛ ɖo fí ɖé kpowun, lobo wlán nǔ nɛ́ ɔ́ kpowun lobo sɔ́ nyi to jí bɔ gbɛtɔ́ ma ɖu gi bo jó ama dó ɖé lɛ́ɛ, yě wá sɔ́ lobo ɖɔ lé Mawuxówéma wɛ vlafo nɛ́. Mǐ ná kɛ nu dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ gbɛtɔ́ klogán klogán, gbɛtɔ́ e yi wěmaxɔmɛ, bó kplɔ́n nǔ, bó yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí káká, bɔ è kplɔ́n yi jǐ bɔ ala vɔ, bɔ ényí ɖɔ ɖě lɛ́ vɔ́ ɖo gǔdo tɔn dɔ̌n wɛ, yě kplɔ́n bǐ xwíí kpé, lobo ka lɛ́ vɔ́ ɖi nǔ nú wěma énɛ́? Nɛ̌ ka gbɔn bɔ wěma énɛ́ ɔ́, é ɖó abi sɔ mɔ̌? Mǐ ná kɛ nu d'é wú. Énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, mǐ ná sɔ́ Mawuxówéma énɛ́ ɔ́, lobo ná sɔ́ tankpitɔ́ sín nukún bó dó kpɔ́n ná. Mɛ ɖokpó wɛ ɖɔ xó ɖokpó bó ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, alǒ é ná nɔ te kpódó tan kpó, alǒ é ná jɛ ayǐ kpódó tan kpó. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é nyí wěma ɖé kpowun bɔ é flɛ́ sín jǐxwé bó jɛ mɛɖé sín alɔ mɛ ǎ. É ka nyí wěma ɖé kpowun bɔ mɛɖé wá xwe xá ɖ'é mɛ kpowun, lobo nɔ jǐ tɔn lo wlán sún ɔ́ ta lo wlán nǔ ɖě kpowun, bó wá ɖo xó sún ɖ'é jí wɛ ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. Nǔ e wɛ ɔ́ ɖíe: Mawuxówéma ɔ́, é nyí wěma ɖé bɔ xwe e è dǒ wlán ná ɔ́, é yi 1500 mɔ̌, bɔ mɛ e ka wlán nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, yě yi ɖokpó ɖokpó 40 mɔ̌, bɔ nǔ e nyɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, yě kún sɔ́ ta yěɖée lɛ́ɛ ó. Mǐ ná kɛ nu d'é wú, é nyí ɖɔ din ɔ́, xó nú wɛ un ɖo sísɔ́ dó te wɛ kpowun wɛ. Mǐ ná kɛ nu d'é wú ganjí, bɔ mǐ ná kpɔ́n xó Mawu tɔn ɔ́, bó ná kpɔ́n ɖɔ a, mǐ sɔ́ tankpikpi sín nukún dó kpɔ́n ná ɔ́, ɖó un ɖɔ lé xwe 1500 mɔ̌ wɛ è dǒ wlán nǔ mɔ̌kɔtɔn ná. Hǔn nǔ e è wlán ɖo hwe ɖokpó ɖokpó nu ɔ́, nǔɖónyǐ wɛ é nyí, bɔ mǐ ná kpɔ́n ɖɔ a, nɛ̌ wɛ nǔ lɛ́ɛ ka jɛ gbɔn? Mǐ ná kpɔ́n énɛ́. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná wá sɔ́ nǔ e jɛ ɔ́ ɖě bɔ dó ɖě wú zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín nukún dó kpɔ́n ná, dó kpɔ́n Mawuxówéma ɔ́ ná. Tɛ́ ɖɔ wɛ è ka ɖe bó ɖɔ mɔ̌? Ní ɖɔ un gosín Ajǎ din, bɔ un ɖo xó ná ɖɔ wɛ bɔ un ɖɔ un gosín Ajǎ lo wá Káláví ɖo azǎn 3 ɖíe. Ní un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, ná ɖɔ un gosín Ajǎ, ɖo Ajǎ dɔ̌n ɔ́, un mɔ mɛ lě mɛ lě bɔ mǐ ɖɔ xó sín xó sín, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, un wá wá Káláví. Đěe un wá Káláví é ɔ́, un yi mɔ mɛɖaxó Sojí Gɔ̌sú e nyí sinsɛngun Assemblée de Dieu sín mɛ e xɔ aza ná din ɔ́, un yi mɔ ɛ, bɔ mǐ ɖɔ xó sín xó sín. Xó ɔ́ nyí mɔ̌ bɔ un ɖo ɖiɖɔ wɛ. Un dó gbe mɛɖaxó ɔ́ sɛ́ dó bó ɖɔ ní kú dó azɔ̌ e Mawu sɔ́ dó así n'i ɔ́ wiwa. Hǔn, ée un ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ lɛ́ ɖɔ, cóbónú un ná wá Káláví ɔ́, un gbɔn Glexwé hwɛ̌ lo dó gbe nú nɔ Regina Mɔcɔ, bó kpɔ́n ɖɔ nɛ̌ é ka ɖo nǔ ɔ́ kplɔ́n azɔ̌mɛví lɛ́ɛ gbɔn wɛ ɖo Glexwé dɔ̌n ají. Mi mɔ a? Tankpitɔ́ tɔn nɛ́. Lo ɔ́, mɛ e ná ɖɔ ɖěe nǔ lɛ́ɛ jɛ ɖě bɔ dó ɖě wú gbɔn ɔ́, nú é ná sɔ́ nukún énɛ́ bó ná kpɔ́n ná ɔ́, é ná ɖɔ: É yi Ajǎ hwɛ̌, bó gosín Ajǎ ɔ́, é gbɔn Glexwé; é gbɔn Glexwé gúdo ɔ́, é wá wá Káláví. Hǔn mǐ ná zé mɛ e nɔ gbéjé nǔ kpɔ́n bó nɔ́ ɖɔ ɖě tɛ́ ka jɛ hwɛ̌ cóbɔ ɖě ɔ́ wá bɔ dó é wú ɔ́ sín nukún bó dó kpɔ́n Mawuxówéma nɛ́. É má bló ɛnɛgɔ́ ɔ́ a? Nǔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́ e ɖo xó nú sɔ́ dó te élɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔsísɔ́ nǎ dó kplɔ́n Mawuxó ɔ́, nǎ dó gbéjé Mawuxó ɔ́ kpɔ́n. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo tají. Má ná mi xlɛ́ élɔ́. Nya ɖokpó xweyǐgbe gle mɛ. É xweyǐgbe gle mɛ é ɔ́, é yi sɔ́ hwěkó, lo sɔ́ wěma, lo sɔ́ wětíankannɔ, lo sɔ́ atɛ. Mɛ énɛ́ din ɔ́, gle mɛ jɛ́n é xweyǐgbe a? É cí ɖɔ é ɖo ali bú wɛ vlafo ǎ cé? Nǔ gěgé tíin bɔ mǐ nɔ́ bló gbɔn mɔ̌. Mǐ xweyǐgbe Mawuxó ɔ́ kɔn ɔ́, mǐ nɔ sɔ́ taglomɛ mǐtɔn kɛ́ɖɛ́ lo nɔ yi tɔ́n Mawuxówéma ɔ́ kɔn. Mǐ ka lɛ́ sɔ́ taglomɛ mǐtɔn ɔ́, mǐ nɔ́ lɛ́ zé cíci e ko nyí gbɛ ɔ́ tɔn, mǐ ko xwe nú mǐɖée ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ nɔ́ sɔ́ cíci mɔ̌hunkɔtɔn lo nɔ dó yi xa Mawuxó ɔ́ ná, lo nɔ mɔ ɖɔ lé nǔ lɛ́ɛ bǐ jɛ agɔ agɔ. Alǐannu tɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná hɛn bó ná dó yi? Ényí ɖɔ Mawuxó kplɔ́nkplɔ́n ɔ́ nyí gle ɖé mɛ bɔ è nɔ yi ɔ́, alǐannu tɛ́ lɛ́ɛ è ka hɛn bó ná dó yi gle mɔ̌kɔtɔn mɛ? Nɛ̌ è ka ná zán alǐannu énɛ́ lɛ́ɛ gbɔn? Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Ényí ɖɔ lé, mǐ ko kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú kpé lo ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, xó nú sɔ́ dó te ɔ́, é fó nɛ́, bɔ xó nú sɔ́ dó te ɔ́ fó ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná wá jɛ xó Mawu tɔn ɔ́ ɖokpó ɖokpó, wěma ɖokpó ɖokpó jí lo ná jɛ tíntínmɛ jí. Mi mɔ ɖɔ lé, oo, wǎ wɛ mǐ wá ǎ é? Kpannyawun, ayǐ wɛ mǐ jínjɔ́n, din wɛ hǔn ɔ́ lɛ́ wá agbají ɔ́ ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, oo, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. Afíta yi nú, é ka afíta ka yi nú gbeɖé ɔ́, afixó ɔ́, bo wɛ nɔ gbogbo nú é. Ní ko yi azǎn ɖěvo gbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá sɛkplé ɖ'é kɔn.